بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 24 شعبان المعظم، 6 مارچ دی تاریخ، 24 ہی پھڳݨ دی تاریخ، ݙینہوار ہے اڄ ٻدھ دا۔ میں ہاں ممتاز طارق، تساں ݙیہدے پئے او وکھری ڳالھ۔ امید کریندا میݙے سارے سڄݨ خیر صلاح دے نال ہوسو۔ ہک آئی پئی ہے بیماری، او بیماری عجیب و غریب قسم دی ہے، میݙا خیال ہے اے لا علاج۔ میں انہاں تہاکوں چند علامتاں ݙسیساں، تساں ٻجھݨ دی کوشش کریسو، ولا ایں چیز تے غور کریسو کتھیں تہاݙا کوئی ہمسایہ، کوئی بھرا، کوئی پتر ایں بیماری دا شکار تاں نہیں۔ ٻیا ویلا منڈا دا ہک ہمسایہ ولاگر ہے، سرائیکی یوٹیوبر ہے، اوں وݙے زور دی ڳالھ کیتی ہے۔ اوں کیا ڳالھ کیتی ہے تہاکوں ہوں دی زبانی سݨویساں۔ ویڈیو دے نال رہسو، لیکن اوں کنے پہلے تیاری کر گھنو۔ پنج چھی ݙیہاڑیں دے بعد رمضان شریف آ ڳئے۔ روزے تے رکھسوں، نمازاں ہی پڑھسوں، ٻیاں عبادات ہی کریسوں۔ میں تہاکوں تیاری جیڑھی دا پیا آہداں، او تیاری اے ہے کہ مسلمان مہنگائی کریسن وے۔ چیزاں ݙوہاڑی قیمت تے وچیسن۔ تساں چنڳی چیز منگسو، تہاکوں 2 نمبر چیزاں ملسن۔ ولا کجھ جوڑ جم کرئیں، اڳوں آندا وے حج شریف۔ انہیں حج پڑھݨے ولا ہݨ ہے پیسے دے نال۔ انہیں دی مجبوری سمجھ گھنو۔ تساں وت خوش تھی ڳئے ہو جو روزیں دی تیاری دا آہدا پئے۔ یقین کرو، جیڑھا مہنگائی دا عذاب مسلمان بݨیسن، میں تہاکوں دراصل انہیں دی تیاری دا آہدا پیاں۔ بہرحال، دعا کرائے رمضان شریف دے وچ اللہ انج لوگیں کوں حیا ݙیوے۔ غریب شودے اڳیں تنگ تھئے پن، ولا اے لٹ پھر جیڑھی شروع کر ݙیندن، اوہی رمضان شریف دے ناں دے اتے ہے۔ ویسے وݙے افسوس آلی ڳالھ۔ اچھا، ہݨ او بیماری دے بارے میں تہاکوں ݙساواں، اونکوں ݙیکھسو ضرور۔ اوندیاں علامات چند میں تہاکوں ݙسݨ دی کوشش کرینداں۔ اوندے وچ اے ہے کہ ایں بیماری دا شکار بندہ ایویں خام خواہ لٻاڑ ماری پیا رہندا ہے، الیندا پیا ہوندا ہے، سمجھ نہیں آندی آہدا کیا پئے۔ خام خواہ دی بڑدھک لائی پیا رہندے۔ تساں کوشش کرو، اوندی ڳالھ کوئی سمجھ کائنا ہوسی۔ کہیں ویلے الاوݨ پئے ویندے، کہیں ویلے توتڑی وڄاوݨ پئے ویندے، بس شور اے، رابا اے، غزا اے۔ اچھا، تساں اساں چنڳے بھلے بندے ہوں جیڑھے صحت مند، او پاݨی پیوݨا ہووے نا، اوندے وچ کھنڈ رلیندوں، اوندے وچ برف تھوڑی جی سٹیندوں، روح افزا چا سٹیندوں، لیموں چا نچڑیندوں، بھئی چنڳا تھی پووے، ہاں ٹھر پوسی۔ جیڑھے شودے ایں بیماری اچ مبتلا ہن، او پاݨی دے وچ مرچاں سٹ کرائیں، لوݨ سٹ کرائیں پیندے پئے ہوندن۔ اچھا، جیڑھا نارمل آدمی ہے، او پاݨی منہ کنوں پیندے۔ اے پاݨی دے گلاس بھر بھر کرائیں اپݨے قمیضیں دے اندر سٹی پئے ہوندن، سٹی وی پئے ہوندن، سٹی وی پیاں ہوندن۔ ایندے وچ مطلب ہے، عورتاں شودیاں ٻہوں ایں مرض دا شکار ہن۔ اچھا، ہک صحت مند آدمی ہے، او ٹوتھ پیسٹ جیڑھا ہے، او ݙندیں کوں لاوݨ دے کم آندے، او اݙاہیں مریندے ݙندیں کوں۔ اے مریض ہن جیڑھے شودے، اے منہ تے ملی پئے ہوندن۔ ولا اے نہ نماز پڑھدے نے، نہ اے ٹائم دے اتے ٹکر کھاندن، نہ اے وقت دے اتے سمدن، انہاں دی نندر پوری نہیں تھیندی۔ حرام اے کہیں ہمسائے دا کوئی جنازہ پڑھ آون، کہیں دی قرآن خوانی بھڳتا آون، یا ابے اماں کنے چا پچھن، تہاݙی طبیعت ٹھیک ہے، تہاکوں کوئی مسئلہ تاں کائنی۔ کلا وݨ اے، ہوندے تلے پئن رابا مریندے، پئن رابا مریندے، ادھ موئے تھئے پئے ہوندن، گگھیاں پیاں پئے نے وے۔ اچھا، ٻی ڳالھ ݙسو ایمانداری دے نال، آپ کوں آپ ہی کوئی کھلے مریندے؟ اے مریندے پئے ہوندن۔ اے بیماری انہیں کوں اتنی بے وس کر ݙیندی ہے کہ آپ کوں آپ کھلے پئے مریندے ہوندن۔ ولا مریندے اینجھیں اینجھیں جاہیں تے پئے ہوندن، جیڑھے میں تہاکوں ویڈیو وچ ݙس نہیں سڳدا۔ اچھا، کتنی دولت، کتنی دھن، کتنی پیسہ، کتنی روپیہ تہاکوں چاہیدا ہے، تساں اپݨے منہ دے اتے کالوݨ ملیسو؟ میݙا خیال ہے کائنا ملیسو۔ تہاکوں جینجھی آفر کریجے، جے جیڑھی مݙی اکھیجے، تساں آکھسو اے نہیں تھیندا۔ او اپݨے ہتھیں دے نال اپݨے منہ دے اتے کالوݨ مریندے پئے ہوندن شودے۔ ایں بیماری دا جیڑھے ویلے انہاں دے اتے شدید حملہ تھیا پیا ہووے نا، تساں ݙٹھا کرو، تساں کنیں کوں ہتھ لیسو اور اللہ کنے بار بار معافی منگسو۔ میں پچھدا پیا ہمی ہک بندے کولوں کہ اے بیماری لا علاج ہے، لیکن یار نظر دوڑاؤ، اپݨے آسے پاسے ݙیکھو، تہاݙا کوئی عزیز رشتہ دار ایں بیماری دا شکار تاں نہیں تھی ڳیا؟ ولا اللہ تعالیٰ کوئی بیماری اینجھی نہیں بݨائی جیندا علاج نہ بݨایا ہووے۔ تھی سڳدے کوئی ایندا علاج ہووے، انہیں شودیاں کوں ڈاکٹر کنے گھن ونڄو، انہیں دا علاج کرواؤ، متاں بچ پون۔ ہݨ تساں آکھسو اے ساریاں ڳالھیں اے کوڑ مار ڳئے۔ یقین کرو سیاݨے ہو تساں، ٻجھی ٻیٹھو۔ اچھا چلو، میں چھوٹی جی جھلک تہاکوں ݙکھلانداں۔ رانا بیدی زندہ باد۔ جے۔ زندہ باد۔ جے۔ زندہ باد۔ جے۔ زندہ باد۔ جے۔ زندہ باد۔ ڈی، ڈی، ویلکم۔ ڈی، ڈی، ویلکم۔ ڈی۔ ݙیکھدی وے جھلک، اے ہے بیماری۔ ہݨ غور دے نال ݙیکھݨے یار، علامتیں میں تہاکوں ݙس ݙتیاں، جھلکی وی تہاکوں ݙکھا ݙتی۔ اگر کہیں بندے شودے کوں اے بیماری چمبڑی ہوندی ہے تو انہاں علاج کرواؤ۔ اچھا، ٻی ڳالھ ݙسی امی کہ ویلا منڈا دا ہمسایہ ہے۔ شاید ویلا منڈا دے کٹھے پڑھدا رہ ڳئے تاں پتہ کائنی، امتحان کٹھے ݙیندے ودے ہن، میکوں اے پتہ ہے۔ او ہی سرائیکی دے وچ یوٹیوب دے اتے ویڈیو بݨیندے، اوندا چینل ہے، 16، 17 ہزار جیڑھے ہن اوندے سبسکرائبر ہن۔ اویس لاشاری ولاگز دے ناں نال اوندا چینل ہے۔ ٻہوں عمدہ انسان ہے، ٻہوں ہی زبردست انسان ہے۔ میݙی اوندے نال گفتگو تھیندی رہ ویندی ہے۔ کئی دفعہ، یقین کریسو، کئی دفعہ ویلا منڈا دے اتے ڳالھ جو تھیندی ہے نا، او بندہ ڳالھ کوں پلٹ کریں ٻئی پاسے نکل ویندے۔ سیاݨا بندہ سمجھ ویندے کہ اے بندہ ایں ٹاپک دے اتے گفتگو ہی نہیں کرݨ چاہندا۔ اوندی میں ہک یوٹیوب دے اتے ویڈیو ݙیہدا پیا ہم۔ اوں ویڈیو دے وچ وݙے زور دیاں ڳالھیں کیتیاں، لیکن میں کجھ اقتباس اوندی اجازت دے نال ویڈیو دے وچ شامل کریندا پیاں۔ اے میݙے دل دی ڳالھ ہے، اے میݙا مشن ہے جیڑھا اویس لاشاری نے اجاگر کیتے اور ساتھ چلݨ دی خواہش دا اظہار کیتے۔ تساں سݨو اویس لاشاری کیا آہدا پئے۔ ویڈیو تے تساں وائرل تھیوݨا چاہندے وے نا، تاں تہاݙے کولوں ݙو چیزاں ہووݨے چاہیدن۔ ہک تہاݙی بیوی، ݙوجھا تہاݙے کول پیسہ۔ بیوی ݙکھائیو تے پیسہ ݙکھائیو تے تساں ݙینہاں ݙینہاں اچ وائرل ہیوے، لکھاں کروڑاں کھربیں تعداد دے ویوز آسن تے اپݨی عزت کوں واضح کیتیو، ݙکھائیو، ویڈیو بݨائیو تے پیسے کمائیو۔ جیڑھا بندہ ودے نا پازیٹیو کنٹینٹ بݨیندا ودے، کلھا بݨیندا ودے، مطلب کہ کݙاہیں کوئی اے جیہاں اپݨی فیملی کوں نہیں گھن کے آندا پیا، او ہمیشہ پچھوں رہ ویسی۔ وݙے وݙے جیڑھے یوٹیوبر ہن نا، وݙے وݙے ولاگر جیڑھے ہن، اکثر او یوٹیوب یا ولاگنگ چھوڑ ڳئے ہن، کیونکہ او اپݨی فیملی کوں گھن کے نہیں آوݨا چاہندے۔ میکوں تقریباً 4 سال تھی ڳئن ایں فیلڈ دے وچ۔ اڄ تک میں اپݨے ابو دے نال وی صحیح طریقے ویڈیو نہیں بݨائی، یا ابو دے نال وی میں ویڈیو نہیں بݨائی کہ یار، ابو، ہائے کرو چاہیے کرو نہیں۔ تاں جتنے کریئٹر ہن، انہاں کوں وی چاہیدے کہ اپݨی فیملی کوں دور رکھن، آپ ولاگنگ کرن، اچھا اچھا کنٹینٹ گھن کے آون، اپݨے دم تے محنت کرن۔ اپݨی بیوی، اپݨی ماں، اپݨی بہن ݙکھا کے تاں ہر کوئی وائرل تھی ویندے، لیکن کوشش اے کرݨی چاہیدی کہ اپݨا ہی کنٹینٹ ہووے، کلھا ہی اپݨے منہ سر تے ویڈیو بݨاؤ۔ تو ݙسݨا پیا کہ اگر تساں کامیاب تھیوݨا چاہندے ہو نا، اپݨی ماں نال، اپݨی بہن نال، اپݨی بیوی نال، تے انہاں نال ویڈیو بݨاؤ تے وائرل تھی ویسو، کیونکہ ساݙا معاشرہ ایں چیز کوں پریفر کریندا ہے تے لوگاں کوں اپݨی عزت دا کوئی خیال کوئی نہیں، انہاں کوں اپݨے پیسے نال ہے۔ اگر انہاں کوں پیسہ ملدا پئے نا، او کہیں حد تک وی ونڄ سڳدن۔ حتیٰ کہ اپݨی ہی فیملی دے ویڈیوز ٻئے ٻئے اکاؤنٹ اپݨے بݨا کے نا، فیک اکاؤنٹ بݨا کے انہاں توں وائرل کر کے آکھا بھئی ساݙے نال زیادتی تھی ڳئی ہے، ساݙی ویڈیو وائرل تھی ڳئی ہے، یہ وہ، لیکن او کرݨ والے آپ ہونن۔ کہیں کوں کیا پتہ اے جیہاں کلپ کون بݨیندا پئے۔ اے سب کجھ آپ کریں صرف وائرل تھیوݨ کیتے کہ یار میݙی فیملی وائرل تھی ویسی نا، اساں سکون نال وت ویڈیو بݨیسوں۔ لیکن ایں چیز کوں بے حیائی، بے شرمی آہدن تے پاکستان ایں چیز کوں روکا ونڄے۔ بس ایہو کجھ آکھݨا چاہنداں کہ ایں چیز کوں روکا ونڄے، بے حیائی کوں روکا ونڄے۔ تساں آپ یوٹیوب تے ݙیہدو کتنی بے حیائی کھنڈی پئی ہے۔ پاکستان کوں ایں چیز توں پاک کیتا ونڄے۔ سݨ گھدے وے ڳالھ کوں۔ اے اوہا ڳالھ ہے جیڑھی میں کریندا رہ وینداں اکثر کہ فحاشی ہے، عریانیت ہے، بدتمیزی ہے، پیسے کماوݨ کیتے اپݨی غیرت، حمیت کوں داء دے اتے لوگ لئی ودن۔ ایں چیز کنے پلیز بچ ونڄو، ایں چیز کوں چھوڑ ݙیو، اے نامناسب ڳالھ ہے۔ اوہا ڳالھ اویس لاشاری نے کیتی ہے اور ایں خواہش دا اظہار کیتس کہ ایں چیز کوں ساݙے معاشرے دے وچوں، ساݙے ملک دے وچوں مکݨا چاہیدا ہے۔ میݙا اے یقین ہے اللہ دی ذات دے اتے کہ تساں جیڑھے ویلے اچھائی سوچیسو، ٻئے لوگ سوچݨ پئے ویسن۔ تساں اچھے رستے دے اتے چلݨ دی خواہش دا اظہار کریسو، تہاݙے نال لوگ آندے ویسن، رلدے ویسن اور قافلہ بݨدا ویسی۔ اور اے ڳالھ پکی ہے وے، جے تئیں غلط کوں غلط نہ آکھسو، غلط ختم تھی نہیں سڳدا۔ اویس لاشاری، سلیوٹ ہے تیکوں، تیکوں سلام ہے۔ میں ممتاز طارق وکھری ڳالھ دے پلیٹ فارم دے تھرو تیݙے نال ہاں بھائی جان، کوشش کر، ہمت کر۔ میں پہلے ہک ہمی، ہݨ توں میݙے نال آ ڳئیں، ݙو تھی ڳیوں۔ انشاءاللہ 2 کنے 10 تھیسوں، 10 کنے 100 تھیسوں، اور ایں مصیبت اور بیماری دا خاتمہ کرݨ دے وچ شاید کامیاب تھی ویسوں۔ ویڈیو پسند آئی ہووے اینکوں لائک چا کریسو، چینل وکھری ڳالھ کوں سبسکرائب چا کریسو۔ اپݨا رکھیسو ڈھیر سارا خیال۔ میکوں دعائیں یاد رکھیسو۔ جیندے ہوسوں کل ولا ٻی ہک وکھری ڳالھ نال ملسوں۔ فی الوقت میکوں اجازت ݙیو، اللہ حافظ۔